Thoksa, nisi ni sgang ha phaiba nang, jini Dimasa jadi khe bumu khlai phaiyaba, state level ha bumu ja phaiyaba, ode award badam badam mai phaiyaba gedema manganang Joynacharan Bathari. Thingthai rin duyarao, radu yaro buthu rajabba khnaba. Busi khnaba ba jengbo ulene. Hatu hatu jengbo rajable re. Bo, maitaisin haba, baigo jeng mala. Ai wathe leng hayao ne, thangyarao, thori sa botor ja labori. Kotete. Nangmala dindan ma nang nu naya niya bo dindan jugni maphi. Thiyabo. Nangma khela ma nangbo, nang thingma nangbo. Bahalba nang khela thiphiya jadu, mithiya jadu. Odebani gabang niya bo. Kotha thai karbon thiya. Nang garang khebo matham mabri le slingma nangbo. Odehe bo full interview naimani khlai dada nadi khlaima nang, nutsila nisi mithinai dada jirao. Bo khe nisi naimani khlai dada Newton Langthasa ni YouTube channel khe like, share ode subscribe, ode yaohon thoha bo bell icon khe niberma dablao le rajirao.